Программа «Вести Кудымкар». Вились тіянкӧт студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Талун выпускын: округись колхоззэз лӧсьӧтчӧны кӧдзан кад кежӧ. Президентскӧй грант вылӧ карись олісь пыртіс оланӧ виль проект. Кудымкарын вились абу ва. Кытшӧм ремонттэз талун керӧны? Эта йылісь одзлань. К 12 часам дня вода полностью пропала в квартирах людей. Кудымкар будет обезвожен в течение суток. За 2 недели это уже второе отключение. Наученные прошлым опытом, люди готовятся заранее. Бутылки, тазики, ведра заполнены питьевой водой. Работам на линии не удивлены. Ведь не секрет, что система уже давно требует капитального ремонта. Ну, как думаете, последнее уже это отключение или ещё будет? Нет, это сейчас, чем больше будут, если не будут делать линии, как говорится, новую линию, то это будет ещё чаще, наверное, будет. В водоканале объясняют отключение плановыми ремонтными работами в системе хозяйственно-питьевого водоснабжения. Скорее всего, нынче столь масштабное отключение будет последним. В будущем возможны плановые работы по микрорайонам. Сегодня у нас был повышенный расход, мы искали утечку. То есть, ну, отключение произошло несколько раньше. Я приношу извинения гражданам города, кто не успел создать запасы. А с утечкой мы уже определились, то есть думаю, что воду давать будем своевременно. Что касается системы водоснабжения в целом, большая часть сетей уложена более 50 лет назад. В этом году выделяется 1 миллион рублей для замены труб на самых проблемных участках. Возобновить водоснабжение обещают в 9 часов утра завтрашнего дня. Но вода в кранах появится только в течение последующих 6 часов, как только система будет заполнена водой. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, «Вести Пермь». «Россия» нима колхозын уджаліссез лӧсьӧтчӧны ыббез вылын тулысся уджжез вылӧ. Кыдз мунӧ удж, тӧдіс менам коллега Людмила Дмитриева. «Россия» нима колхозын лӧсьӧтчӧны тулысся уджжез кежӧ. Ӧні склад пытшкын кантаритӧны сю. Эта идсӧ матісь кадӧ вузаласӧ мӧдік колхоззэзӧ. Эд не быд хозяйство вермас ошшасьны элитнӧй кӧдзысӧн. Сю хозяйствоын эм, и нія вермасӧ вузавны сійӧ не только округись, но и Пермскӧй крайись уна сельхозпредприятиеэзлӧ. Посевная не за горами, поэтому мы готовим не только для себя на посев семена, но и вот на данный момент готовим агрохолдингу «Ашатли». Рабочей силы сегодня не хватает в хозяйстве, то есть мы не набираем лишних людей, поэтому сегодня подняты бухгалтерия и работники мастерских, помогают. Вот сегодня мы должны подготовить 60 тонн ячменя «Эколог» элиты. Сю гырись, сӧстӧм, абу не ёгья, не буса. Кыдз миянлӧ шуисӧ, элитнӧй. И медбы сія сэтшӧмӧн вӧлі, уджалӧ виль семяочистительнӧй комплекс. Сія вӧлі лӧсьӧтӧм неважын, пондӧтіс уджавны кольӧм годӧ арнас. Но керис татісь уджаліссезлісь быдлунся олан кокнитжыкӧн. Вот этот семяочистительный комплекс для нашего хозяйства, для растениеводства, конечно, огромный подарок. И сегодня мы ведём работу так, чтобы нагрузку брал вот этот комплекс, чтобы он оправдывал себя. Если мы в бригадах сортируем, по три, по четыре человека содержим, то здесь обслуживает один человек. И буквально вот на этой технике, то, что вот всё вы сегодня видели, мы готовим и элитные семена, и репродукционные семена. Сюлӧн качество сьӧрын бурасьӧны сортировщик да агроном. Сортировка коста быд час нія видзӧтӧны качество да керӧны анализ. И дзир эта бӧрсянь мешӧккез тыртӧны сюӧн. Чтобы были высокие урожаи в хозяйстве, чтобы оправдать все эти затраты, чтобы была потребность в наших семенах. Позьӧ содтыны, мый эта сельскохозяйственнӧй предприятиеыс миян округын медыджыт, а Пермскӧй край пасьта пырӧ передовӧййез лыдӧ. Татӧн строитӧны виль фермаэз, вӧдитӧны уна пода. И мӧдік колхоззэзлӧ отсалӧны не только сюӧн, но и уджӧн. Посевные площади мы не снижаем, мы держимся. Ну, часть площадей ещё и берём у бывшего совхоза «Кудымкарский», расширяем посевные площади. Ну, где-то у нас в структуре посевных площадей зерновые идут 50 процентов ежегодно. Это зависит всё от наших севооборотов. Ну, будущее будет показывать. Если будет возможность, будет работать техника, будем ей помогать, колхозу «Урал», нашим соседям. Будем сеять, помогать им в работе. Медбы быдтыны сю, кӧдзны сійӧ да ас кадӧ дзимлявны, колӧ техника. И сія татӧн эм. Унажыкыс абу виль. Этасянь гаражжезын пыр мунӧны ремонтнӧй уджжез. Эна луннэзӧ татӧн лӧсьӧтӧны тракторрез. У нас ремонт идёт почти круглый год. Вот мы где-то за ноябрь-декабрь отремонтировали, крупный ремонт, где-то 16 единиц. С января, феврале ещё 11 единиц отремонтировали. Хотя и безденежье, что-то стараемся. И вот сейчас тут ещё стоят восемь единиц, наверное. Ну, тоже с серьёзными ремонтами. Ну и на местах немножко в гаражах ремонтируют по мелочи. Тракторрез лӧсьӧтӧм бӧрын механизаторрез кутчисясӧ прицепнӧй инвентарь бердӧ. Сія абу бура жугалӧм, но видзӧтны да кутчисьлыны колӧ быдтор бердӧ, медбы сэсся ыб вылын некытшӧм удж эз сувт. Всю зиму почти мы работаем. Это считайте, если мы больше 8000 тонн только готовим сенаж, 15000 силос, 1000 тонн солому. Это надо всё до кормушки завезти, потом отходы убирать, на поле вывозить. В общем, почти круглый год работает, ну, в основном состава механизаторов. Сідзжӧ тӧвбытӧн вӧлі небӧм виль техника. Эта кык трактор, кӧдна матісь кадӧ пондасӧ уджавны ыббез вылын. Планнэзын небны ны дынӧ быдкодь прицеппез. Ӧні кошшӧны отирӧс, кӧдна пондасӧ уджавны. Отир страда коста озӧ тырмӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Мушар пасьта театррез талун пӧръятӧны ассиныс международнӧй лун. 87 год Кудымкарын олӧ и уджалӧ театр. Сы оланын вӧлісӧ уна быдкодь событиеэз. Но вот эттшӧм бытшӧм да пыр быдӧннысӧн радейтана Максим Горький нима Коми-Пермяцкӧй драматическӧй театр талун панталӧ ассис видзӧтіссезӧс. Сейчас у нас труппа обновленная. Как вы знаете, пришло много молодежи. У нас на труппе мог бы и к потенциалу труппы мог бы позавидовать и любой там и областной театр. Так что у нас довольно крепкая труппа. Ну и, как всегда, в День театра, если, допустим, я всегда говорю об этом, то что когда другие профессиональные праздники, то люди, как правило, отдыхают, принимают поздравления, то, ну, у артиста судьба такая. Как раз, может быть, одни из самых таких сильных нагрузок. Артисты работают с утра до вечера. Театр и актёррез олӧны визыв, тыра оланын. Сувтӧтӧны сцена вылын виль эксперименттэз, уджалӧны быдкодь режиссёррезкӧт. Пырись-пыр старайтчӧны козьнавны видзӧтісьлӧ медбур спектакллез. Понимаете, это работа, где ты ищешь, может быть, себя. Есть моменты, конечно, хорошие, и лучше всего, когда тебе работа нравится и как-то тебя питает, вдохновляет на что-то. Аслас международнӧй вежалунӧ театральнӧй труппа панталас видзӧтіссезӧс премьераӧн. Горькийлӧн пьеса сьӧрті сувтӧтісӧ спектакль «Васса Железнова». Это что-то новое. Актёры, может быть, мы сами даже столкнулись с новой работой, с новым подходом, как можно материал открыть с другой стороны, так сказать, через другую дверь войти. Ну вот, да, для зрителей это тоже будет, мне кажется, необычно, интересно. В этом спектакле я играю две роли, так уж получилось. Сегодня я Семёном буду, это старший сын, а завтра уже Павлом, это младший сын. Мунӧ дзирыт лӧсьӧтчӧм, и торья думаэз понда юрын места ӧні абу. Поздравительнӧй кыввез местӧ актёррез кӧсйӧны ӧтік кӧсйӧм: берегитӧ ӧтамӧднытӧ. А рытӧн видзчисьӧны театр радейтісь морттэзӧс премьера вылын. Ирина Батуева, Александр Рябков, Вести Кудымкар. Карын презентуйтісӧ «Виль шы» нима проект. Идея лӧсьӧтны проект, кӧда отсаліс бы вайӧтны коми-пермяцкӧй сьыланкыввез зорӧтӧм дынӧ округись том йӧзӧс, проектлӧн автор дынӧ локтӧма эшӧ квать годӧн одзжык. Сэк сія ветлӧма Удмуртияӧ и сэтчин шедӧма этнодискотека вылӧ. Этнодискотека для меня стала шоком, что удмуртская молодежь под это танцует, подпевает и знает родные песни и не стесняется на родном языке говорить. Пока у нас молодежь не начнет подпевать родным песням, пока она не начнет под это отплясывать, нам это сложно будет сохранить, родной язык, родную культуру. Ну, то есть все равно нужны современные формы для того, чтобы это сохранялось. Но медодз коліс тӧдсасьны коми-пермяцкӧй сьыланкыввезкӧт. И эта тӧдсасьӧмыс муніс не дзир небӧггез пырйӧт. Мы проехались по различным районам Коми-Пермяцкого округа, были в Косе, были в Юксеево, в Большой Коче, в Мижуе. То есть записали ансамбли народные, собрали, ну, были песни, которые уже где-то записаны, но все равно мы новый вариант записи, да, получили. Но были и такие песни, которых мы раньше нигде ни на каких записях не слышали, поэтому это были очень полезные экспедиции. Ӧні пондӧтчис проектлӧн реализация сьӧрті мӧдік этап — велӧтчан. Сы вылӧ корӧмӧсь отир, кӧдна уна годдэз уджалӧны этническӧй музыкаӧн, орсӧны ассяма инструменттэз вылын, зорӧтӧны ассиныс культураэз. Ны коласын Удмуртияись «Вербное воскресенье» нима чукӧр. Люди хотят какого-то нового опыта. Мы сегодня, да, познакомились, пообщались. А что же участники проекта хотели бы получить за эти три дня? Хочется получить нового опыта, эксперимента и качества. Поработать с материалом, с таким, с которым раньше никогда не работал, услышать тот новый звук, который никогда раньше не слышал. Вот, будем экспериментировать и будем искать. Татчӧ ӧксисӧ том отир, кӧдна радейтӧны ассиныс мам му да культура. И быд чукӧр вайис музыкальнӧй инструменттэз, кӧдна отсӧтӧн и лоас адззӧм виль шы. Эта ассяма инструментлӧн шы пондас горавны мӧдіккезкӧт ӧтдруг, и петас зэв бытшӧм йитӧт. Кытчӧдз нія дзир кошшӧны, эд инструменттэс ӧддьӧн уна, и матісь кадӧ нылӧн лыд содас. Это именно башкирская школа, вот с перебором, да. Вот. Используется этот инструмент практически у всех народов Пермского края. То есть он абсолютно, скажем так, свой для всех. И для всего мира практически. Пять направлений: башкирское, коми-пермяцкое, там, татарское, русское и мансийское. Мы, в принципе, охватываем в своем проекте и во время концерта показываем, скажем так, вот эту всю богатую, да, палитру музыкальную. Ассяма виль шыэз проектлӧн участниккез кошшӧны важ каддэзся коми-пермяцкӧй сьыланкыввез дынӧ. А вот кытшӧм лоас результат, кытчӧдз некин висьтавны оз вермы. У нас будет летом выпущен диск, куда войдут не менее 10 песен, созданных в рамках проекта. Моггез сувтӧтӧмӧсь ыджытӧсь, и уджалӧны ны вылын кыв да культура радейтісь том йӧз. И нія лыддьӧны, мый проект отсалас унажык отирлӧ мӧднёжа видзӧтны мам кыв вылӧ. Людмила Дмитриева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын эта жӧ кадӧ. Быдӧс бурсӧ, адззисьлытӧдз.